頭暈頭暈頭那暈，落落了你都安逸。哎，莫再講，係真个該啲無？這个安 喂，喂。 哎呀，阿該呀，見到啊，你有看到無？ 分你咧啊！哎呀， 你看，我拿。有啦，你看到無？哎呀。 你看你看你看。該身材會恁像个个大老搭个哈。 恁像个。哎，講恁文雅，恁得人罵，恁得人鬧个麼，我恁文雅个麼。 哎呀，哎哇哎哇，你 不要忙了，莫講恁多了，不要忙，哎哇，走走走，哎哇，走 哎，恁像係佢哇，係佢哇。 跳跳卡。 阿妹，阿妹， 跳跳卡。 阿妹， 你啊你，不用不用不用啊。 哎，老搭， 哎哇，哎哇， 哎，老搭，老搭喂，等下來，等下來，等下來，老搭。哎，細个媽媽，老搭，來，等下來，等下來。 是，忙了婆。 無影咯，當潮了。哎，無啦。 做咩做咩？ 無影咯，無幾多啥。一到老話講，哎，搬个啊，該搬个講，你看，你這個，哎呀，等於鬧个啊，不能去哦。 係吧，對吧？ 哎哇，無變咯，哎，無影，你哦，不能去哦了。無變，無變，無 變。 啊，好，你哦。好好好。 哎啦，你到啥都買回來上家啦？ 哎，買的啥？你 不跟你阿哥在老搭个買東西哎。 你莫个店啊？ 係咪啊？你講咪啊？ 你空啊，安龍。 我啊，哦，那你有个那呀。 係咪？佢講咪啊？ 頭家，佢問，開店係無吧？ 哦，你莫甲佢講哈，這𠊎有聽人用講話吼，咩你莫甲佢講哈，自家無生理啊，自家來行啊。 耶，無聽到哪？ 哦，你 你講佢兜下聽啊。 哦，係哇。講 清楚。 哦吼，無，𠊎都人無愛咯，無了你學到。 啊，買，無生理。 無恁樣了，干我叫，𠊎都拿來哪裡呀？來行來聊聊吼，這個來聽風趣咯吼。 啊，係哇，係係係。 係，著著著，係。 哎呀，懂啊。 係哇，係哇，係哇。 啊，講你買運動咯，該下你攞美女媽媽來講了，哦，啊，無變咯，美容院咯。 該買毋係無生理。 老搭無去吼。 係啊，吹過時看到都吹過，tapi做生事都搭地搭地。 恁難找啊吼。係啊。 有時等地幾時啊？毋使來食。 佢講咩啊？ 佢講佢教啊，搭搭地地做先做東西啊，嘛干若都袂會，干係。 哦，係咪啊？ 佢个做東西搭搭地地。 毋會吼，知道毋會吼。 嘛干呀，佢講佢个做東西搭搭地地，jadi佢个無愛了。 佢講你搭地啊？ 講人家安到搭，做東西搭搭地地啊。 哦，毋係講你。 係哇。 佢啊，哦，佢啊。係嘛？ 自家哇。係，自家。 哎喲，無變咯。你講問佢看你工作好做無吼？ 係。 哈？ 你講問佢看你工作好做無吼？ 哦，好好，你問佢有事好做，𠊎做頭家。 哈？ 你問佢，𠊎做頭家个事。 你愛跟人家做的，你也做掉啊？ 𠊎事常常做頭家个。 哎呀，有容易來？ 哈？ 哎喲，毋曉，你个人家多點嘛，哪有多點啊？這問个有啦。 𠊎毋識問佢，你去問佢。 啊，你問佢就好。啊，係話，你講到無吼？你毋識學到，佢講𠊎到底無到誰咯？ 你係尋麻煩啊，吼。 啊，無事，有，𠊎有事分你食頭家哦。 哦，你朋友啊，這啊？ 啊，𠊎去打電分佢啊。 哦，係啊。 哎，無，這些做什麼？ 好吧。Hello，阿Ken啊？ 呀，哦，我買。 你在哪位 Ken？𠊎在印度，啊，你怕你講一講誒。 哦，你曉得無？今下？ 今下，今下5點零我toàn部我影響𠊎安好多。 𠊎有日愛做事，一些問你啊。 𠊎去到看下來啦，𠊎二个人生啊吼。 哦。 多少？30？啊，所以到你去點哦。呀呀呀，好呀，啊，感謝你，感謝 你。呀，OK，感謝。 Jadi，老闆兄，你有做無？ 有啊，有錢有啊。 咩，你有做無？ 有啊，有錢有啊。有， 有，啊？ 有了。 有了啊。 哦，有啊。 啊，這個。 Jadi，你禮拜日帶你兜去啊？ 感謝你。 呀，呀， 呀。感謝，感謝。 感謝。 真 正。 感謝。 呀，呀。 哦， 啊，感謝。啊，好啊，你看，你看啊。哎，明啊，你啊，你講，哎，我，啊，你啊。